Hah? Terserah dia mau ngomong apa. Iya, tapi kan, masing-masing orang punya kepentingan sendiri. Tapi kan dia sebagai seorang tentara, mau nih seng mau, ketika disuruh berperang, dia mesti berperang. Tapi anehnya dia berperang pakai senjata, dia cuma kasih selamat. Tapi itu kan untung saja dia seng mati, dia seng dapat tembak. Coba macam dia dapat tembak, bagaimana? Hampir dapat. Macam dia dapat tembak, apakah dia seng pegang senjata? Tetap mesti pegang. Film itu judul apa? Hacksaw. Kalau, Hacksaw. Kalau masih ada orang yang hidup loh, kayak masih ada orang yang hidup loh, dia pegang senjata. Itu bilang dia sa, bilang dia kayak bilang, kalau macam beta, beta bilang dia cari do, dia pung keberadaan begitu. Pas beta lempar helm begini, kan nanti dong tembak, kan? Nah, itu pasti dong tahu dia itu tampa di mana. Iya tuh, itu kan dong cara-cara percek tuh. Nah, itu. Itu mau jadi paramedis kan, mau jadi prajurit perang. Susah lagi. Karena ketika tentara ditugaskan untuk berperang, langsung dong bilang, "Paramedis juga mesti iko lai." Apa? You, you untuk jadi apa? Prajurit mesti berperang dong. Tentara tuh mesti siap fight. Kalau cuma di, saya mau fight, saya main boneka saya juga. Katanya mau main boneka. Pas dong ada mau naik Bukit Hacksaw lah. Oh, itu nama Bukit Hacksaw. Oh. Dong bilang kata, itu paling susah tuh, nah, itu paling setengah mati. Nah, dong pung kapten bilang, "Siap atau tidak, kita akan berperang. Ada yang mati atau tidak." Ya. Dong naik, dong kas berani diri dong. Sampai di atas dari laut-laut sana. Dong pake kapal, nanti tembak. Jatuh. Tentara Jepang tuh kan, tentara Jepang tuh rela mati dengan bom diri dong. Yes.